Yupaychani mashi Diego. Shinallata kaypi convidashkami kan, kaypi mama Walsaki, kaypi tayta Edwin Tituaña y shinallata tayta Rodrigo Cachimuel. Ali shamushka kapaychi mashikuna. Tayta Rodrigo Cachimuel, kunanpi rikunchi kaypi ñukanchi llakta ukukunapi, kay shinallata hatun ciudad ukupipash padrino o achitayta ninajunchi kay Inti Raymipa. Imata kikinpika alichu kan, nachu ali kan, ima yuyayta charipanki? Ñuka partemantaka yuyapanimi que na allichu yashpa, kunanpika Inti Raymi nishkapipash churashka rikunajunchi wakinpi mishukunata, padrino tukushpaka yanka ñukapika folclorismo tikraktalla rikushani. Yankata paykuna shamun, ruwanata churajun o zamarrota churajun chay punllalla y paykunapaka chaykukamanlla, o sea, kan paykunapa nishkaka. Kay achitayta nishkakunaka siempre ñukanchi llaktakunapika tiyashka, toda la vida ñukanchi taytakuna kawsaymanta, pero paykunaka shuk hatun responsabilidadta cumplishpamari paykunaka tiyashka, pero na kunanlla shuk punllapalla achitayta tukushkaka na kana kan. Y shinallata kay ruraykunataka más kay mishukuna apamushkatami ashtawan shinchiyachishpa katinajukta ñukamantaka rikupani, imashina nishpa kay religión cristiana ñukanchi runakunata imashina sarunkapak shamurka punta, hace más de 500 años, casi shina laya cuentallatami kunan kay ñukanchi Inti Raymitaka tukuchikrinchi kay padrinokunata hapishpaka. Más bien, dentro de las celebraciones andinas, considero que es importante manejar el priostazgo, que este sí tiene un enfoque claro y tiene el papel importante y la responsabilidad de desarrollar estas actividades dentro de un lugar, dentro de mi casa, dentro de mi territorio, en la cual yo soy el responsable de organizar todo, de recibir a toda la gente. En ese sentido, creo que está mal enfocado esta cuestión del apadrinazgo. Pero ama folclorizankapak, sino que ñukanchik pakta paykunawan kankapaka, imata shinashpa ali kanchikman? Padrinokuna o achitaytakunataka, o sea, entendina kanchik imata achitayta kan. Ñukapash achitayta tukushkanimi. Chayka matrimoniokunapak tiyarkanchik, ¿no es cierto? Wakinpika shutichikunapi achitaytakuna tiyarkanchik. Pero ñukanchikka, ñukanchikpa kullkita gastashpamari, o sea, ñukanchikpa ayllukunawan gastashpamari achitayta tikranchik. Kunanpi kay, o sea, políticokunaka, paykunaka ni shuk centavota paykunapa kullkita na llukchinajunka, sino que kay llaktakunapa kullkita hapishpamari paykunaka, ima, paykunarash como que paykunapa kullkita gastanshna shayarin achitayta. Kunan rikushkani nachu, kunan kay prensakunapi rikushkani, ña, mashti, José Serranokunata churan achitayta. Shinallata kunan kayna watapish, ña kayna watapish rikuni fotopi, ña kutin ña alcaldetapish ña achitaytami nishpa churan. Chayka chaypika, mashi, mashi, en esa parte, por ejemplo, discrepo un poco porque prácticamente este tipo de conocimientos lo tenemos dentro de los que estamos haciendo este activismo en las diferentes celebraciones. Esto aparece prácticamente de nuestra misma gente, ¿no? El pedido hacia las autoridades. Y no es, bueno, hay una corresponsabilidad, pienso yo, que tiene que haber más conciencia del que está proponiendo y del que está recibiendo. Son dos puntos específicos que hay que identificar. Ari, chayta kunan horaska rikunajunchik, ñukanchikpash pantanajunchik, mishukunakarin ashtawan con más razón pantanka, na paykunaka yachaymanta, nachu? Chay kashkamantaka, o sea, ña kaypika mishukunapash ña kimirimushka kaymantaka, o sea, ña ashtawan shuk ñanta hapinajunchik, nachu? Pero shinapash kunan Inti Raymi kaymantaka, kaypi ñukanchikpa aswakuta charinchik, aswakuta ña kutin malipashunchik, nachu, mashikuna? Salud, salud, taytiku, amo mío, bonito, kallaripashun. Upyapashunchik, nachu? Upyapashun. Maski kashnakullapish. Pay. Shinapash rimarishpami kashunchik, nachu, mamakuna, taytakuna? Kaypika ñukanchik ninajunchik, padrinota shinashpaka paykunaka shamun, sumaklla mikunata, sumaklla hasta paykuna hawapi tiyarishka tukuylla kan, nachu? Chashna kashkamantamari ñukanchikpash ima yuyayta charinchik, tayta Rodrigo? Shina convidashkakunataka chaskina kanchik. Pero imashina, mayjan invitadokunashna igual, na, o sea, yapata paykunaman imashinashpaka, paykunata ashtawan hawapi churashpaka. Mayjan redorkunaka, o invitakpipash pakta yalishpa, pakta chishashpa, imakutapash igual mikushpa, tikramushpa kashpa ali kanman. Wakinpika ratukuta. Chaykarinpa shuk 10 minutosta rikurin, chaymantaka ña chinkan. Imakunatalla comunidadkuna seguraktaka na yachan. Imashina nishpaka, desde shuk ishkay semana faltakpillatami comunakunapika ña minkaykunata rurashpa yamtakuna ima churan, patiokunata seguran, tukuy chaykunataka na yachan paykunaka, autoridadkunaka, sino que paykunaka yanka chay rato ña limpio tukuy listo kakpi shayarinkapaklla rin. Chaymi nali kan. Sí, de verastapacha padrino tukujushpa o prioste kashpakari, paymari ñawpaman shayarishpa rikuna kan tukuy ruraykunata. Chaytami rikuna, rikuripan paykunapash llukshishpa riksichun invitanchiman autoridadkunata o kay mayjan prioste o padrino tukujukunataka llaktakunaman rishpa, tapushpa, yachajushpara ari nichun. Ari, chay jawapash paykunapaka obligación kan, nachu, ministeriokunapa, shinallata kay alcaldía, tukuy chaykunapapash kan obligación, más bien, o sea, ñukanchik kay raymikunata ashtawan jatunyachina. Entonces, shina kashkamanta kikinkunapa rikuypika, o sea, paykunaka cumplinajun, nachu cumplinajun? Mashi Edwin. Bueno, en esa parte creo que tenemos que identificar las necesidades que tenemos como organizadores de las diferentes celebraciones. Hay esas necesidades de recursos públicos para que se vayan concretando acciones. Y en base a eso es importante también, creo que, informar para que cualquier persona que sea nombrado como un prioste tenga ese conocimiento, ¿no?, de participación, no solamente de estar en una tribuna receptando todo, sino es la participación de cómo interactuar con nuestra cultura. Kay tiempopi nishpaka, shina kashpaka, tal vez paykunata achitayta shutichishpaka, na yapa gananajunchikchu, nachu, sino más bien ashtawan ñukanchikpa kay, ñukanchikpa kawsay, ñukanchikpa yuyay chaykunata ashtawan chinkachitara chinkachishpa rinajunchik yarin, nachu? Kikinkunapa yuyaypika imata yapan? Wakinpika kay prioste tukushka o padrino tukushkakunaka imata karan? Imata karan, rikushkani, nachu, kay desde década del 90 kayman rikushkani, padrino tukushkakunaka orquestata karan, tragota karan, chusku pichka galón de trago. Chayka imapata? Ñukanchiktaka punta ima shina karka, mishukuna shinallata upayachishpa, machachishpa, tuntuyachishpa charinkapami kan. Chaytaka na minishtinchik, sino más bien ñukanchik alli kawsaykunata, ñukanchik sumak kawsaykunata ñawpaman pushashpa, paykuna primero yachajuchun padrino tukunkapaka, chaymanta ari nishpapish ari nina kan. Shuk wata shinallata ñukanchikpish convidarianchik shuk mashiguta. Payka ñuka kachamukrini nirka shuk caravana artísticata. Shinashpaka, nachu, pero chay caravana artísticapillata tiyashkaka hasta chay, imashti, música chicha ninchik ñukanchik. Chay, nachu, chiquillawakuna, nachu, yanka uchila, chay amplificaciónpi churashka, hasta la, yanka ropa interiorkupilla bailanakushka, capillapi hasta. Entonces, chaymanta ñukanchikpa experienciamanta, chaymanta ninchik, o sea, paykunaka na entendin, na yachan, o sea, kayka yanka, o sea, yanka fiestami nishpa paykunapaka yan. Entonces, chaypika ñukanchikpa experienciamanta nirkanchik, kunanmanta chaymanka, o sea, ña na nishpa. Tawka rimarinakuna quedan. Ahí, shinapash, más bien un aporte creo que sería, ¿no? Ya identificamos cuál va siendo el inconveniente de nombrar los padrinos. Quizás muchas veces vamos a encontrarnos con personajes que no conocen de nuestra cultura, pero nosotros podríamos darles la iniciativa para que ellos vayan encaminados a este tema de fortalecimiento de nuestra misma gente. Quizás podría ser esa una manera de que pueda ser algo correlacionado a la responsabilidad de un achitaita o de un padrino, ¿no? Yupaychani kikinkunata kaypi kumpashkamanta y na tiyashka kashna rimarishpa katina, nachu? Y chaypami kay espacio kan, La Tullpa nishka, nachu? Pagui, yupaychani kikinkunata. Upyapaychik, mashikuna. Salud, salud. Kikinkunata upyapaychik. Salud, taytika mami. Salud. Salud, compañeros. Salud. Upyapay. Na tukurinkachu. Mama Eugeniami tukuchinaka. Mana. Últimomi tukuchin ninka. Pagui.